Нылпи садэз усьтонэ быдэс гуртысь калык вуиз. Со валамон но, та нуналэз татын туж кема возьмазы. Кулэяськонэз валасаз садэз совхоз ӝутыны кутскиз вал, но 90-тӥ аръёсы ужъёс дугдӥзы. Мишкиноысь покчиос вуж юртэ кылизы. Это почти 20 с лишним лет мы жили в гнилых зданиях, и в этих условиях работали наши воспитатели, заведующие. Мучились, конечно. Пиналъёс юртэ миым шуркынмонэ пыризы ни вал, но ковидэн сэрен усьтон ужрадэз туэлы кельтӥзы. Но со умойлы луиз, уго пиналъёс но, визьнодасьёс но выль юртлы дышыса вуттӥзы. Соин куноос соослэсь шудо синъёссэс но адӟизы. Таиз нылпи сад вуженыз ӵошатонтэм. Садикмы туж яра. Вань выль мебельмы, выль помещениосмы, выль спортивный залмы, музыкальный залмы выль. Пиналъёс татчы лыктэмзы бере туж соослы яраз. Соин но сравнить тыса садикенымы, конечно, таиз туж чебер. Этот миг мы долго ждали. Радостные дни настали. Мишкиноысь нылпи сад 80 пиналъёслы чакламын. Шаркан ёросысь «Демография» йӧскалык ӵектосъя ӝутэм садъёс пӧлын кыкетӥез. Тӥни та садикез туннэ пуктэмен милям Шаркан ёросын быриз очередь покчиослы. Шуоно, что милям кылемын пичиак инты егитъёслы, витиськом, ку соос ваёзы пиналъёс, и витиськом соосты та покчи садъёсы. Мишкиноысь выль нылпи садэ арес но ӝыныысь нылпиосты куто. Азьвылаз юртын сыӵе луонлыксы ӧй вал. Соостэк но 47 пиналлы чаклам юртэ 60-лэсь уно нылпиос ветлӥзы. Садикмылэн выль зданиез, ми потӥмы вуж зданиысь. Кудаз вань пиналъёсты кутыны ум быгатӥське вал, а таяз выль садикын ньылетӥ группа усьтэменымы быгатӥмы вань пиналъёслы инты сётыны. Шаркан ёросын эшшо одӥг нылпи сад кылдыны кулэ, со Сосновкаын интыяськоз. Туэ ӵектоссэ дасялозы, лэсьтӥськон ужъёс вуоно арын кутскозы. Нош огъя шаермес басьтоно ке, туэ 14 нылпи сад пуктыны чакламын. Лена Слесарева, Юрий Зелененький, «Иворъёс».